Sa Niepu kesekecü tsali chüpie n ki shütuo. Noku kejo kechüu, nie ngu kemezhieu, seko kese puo chü kezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa nie pu, kemesako pete n rüsuotuoya zo. Cherubim mu seraphim, cü rüsuo baya, tele kecha chie tuo ketuo. Kemesa, kemesa, mesa nie pu, kepu ma mi kevi ngu o tuoya rei, no kevi lo zo zo, no shikemesa chü, no yie krie si tuoya kezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa nie pu, ki ki chü nie pu, n mo toko n za tsütuo. Noku kejo kechüu, nie ngu kemezhieu, seko kese puo chü kezhau zo. Amen. Jisu Khrista za nu u tsüphrümia pete kelhou la shüzhie we. Tsiedo teiso kesa ngulakelie la Kepenuopfü pezie. Niepuu bu tsiedo japie u tsüphrü pete tsüshükelieu chülie. Keze kenu rhei di a bu Kepenuopfü ki kekhro chatuo mo. Hieko pethepie lhoukeshüu mu hieko khrie di hieko thekerüguo tuoyakezha Niepu Jihova, hieko bu tsiedo la vor n rüsuokecü la n pezie we. Hieko tsüphrüko bu rei kitiekinu hieko ze di n rüsuo bakecüko la hieko hieko nei di n za tsheya. Ketshe kethezie se vor n za gei seya. No voketa teisozhako nu rei hieko khrie si di hieko bu hieko nei di teisoko pevo vor. Teisozha pevo vor di thie n kerüli teisozha hauha la, kerüsuo teisozha hau la, thie themia u meriko khawa di teiso hau se di n kekhrieko le n ketsükeviko rükra di kitiekinu rei chazou rei batuo. No ngumezhie di n ketsükevi n kekhrieu kemezhie khapie n khriemerü tuokezhako, n pele tuokezhako kechü chüshüya. No thie teisozha hau rei n theja perüpie, merü kebako, n ki mehimelo kebako tsü motalie lho. No ngumezhie di, tsiedo n kepelemia kijü kedie nu rüsuo keba peteko ze ba zotie, mu sütuo dieko rei ze ba. N pezie we, n tshe we. N kepelemia huo, kedieki nu rei balie vi, dieliekeviu la nu, Niepuu, no süko sürei, khruohi sü chüpie kuo di süko bu rei thepu bakelieu chülie. Huomia kemezhie phi batuo, kepechü ze kese di, tsiu n rüsuokecü la, themia kekra Satan bu süko sü ngu mü di, u kede kerei se batuo, kechü se batuo. Derei no uko nunu uko ze ba zokecü, hie süla nu, hie neiya, Niepuu no n kepelemia nu tuo di, u michietalie kevi peteko rei chü pekuo chü kethepu pie, u bu kesia tie nu tha zo rei, cie sieketa chüya kemo, ko mia vimia kepele nu, sidi lhou vorkeshüko la n pezie mu cie rei, kepelemia kijü kedi nu themia kekra sikecü tha nu tha meciekecü hieko leya, hieko süsü rükraya. No ngumezhie di n kepelemiako ba hurei, dieliekevi zhapu chü tuo di kemezhieketako ze baliecie. O Niepuu siro, puotei kere hau nu themia kekra kepelemia rei kechükenyü ze kese batuo. Niepuu no ngumezhie di n kepelemiako kechükenyü kere hau nu huomia u pha se ba ro no süko rei ze ba di, u pha sünu phrilashüketuo, hie süsü merü mu pele di n ki chaya. Kechükenyü, Jihova vorkecü hau nu, u pha ze kebako rei phrilashü. U bu nu michie keba nunu rei ta lalie. U nou kemezhie kebako bu rei u nou rülaliekevi japie, kijü kedi nu n kepelemiako tsücie. Hie kijü nu rei, Niepuu kechü hau ha vor di themia kekra penyüte. Derei, hieko bu huoniehuo la chaliekevi, no puotei rei khashü. Kepelemia, n kepelemia kekra cha mu melo di, hie Nagamia kijü chükeshü rhoshüketuo la nu cha kebako kecha nyü ba zotuo no, no süko kecha geinu Nagamia kijü chükeshü rhoshü zotuo we. Niepuu n pezie we, hieko n tshe huliekelho, n thezie huliekelho theja, hie Nagamia kelhou gei ba we. N nei kemo, n the pesuokecü zho rüli kekra ba zo shierei süko mho, no n kekuo kezha khashü di, Nagamia bu n pele khrü bayakezhako la, n u nei di, puo rhei kekreikecü nu n zhapu chü, puo rhei kekreikecü nu n tshe n rhu shü bayakezhako la, n pezie we, n tshe we, no jakeshü la we, no khruohikeshü la we, no hieko ngumezhie keba la we. Siro Niepuu hieko tsiedo ha n kepelemia lukia ki n rüsuo tuo kecüko ze di n rüsuo. Huomia ketshe tsali nu n zhapu chüshütuo. Huomia ketho kerhei die nu n zhapu chüshütuo. Huomia u ba nu ba di n zhapu chü ba zo. Niepuu n kedi n kemiatho bu zha mu chalieketuo la, thehie tsü di u nou pete se di n rüsuo keba, mu n zhapu chükezha hako tsü gei, no tsiedo rei kekuo kesa khashücie. N kemesa ruopfü bu vor di uko seliecie. Niepuu hieko zhapu pete nu no hieko sütalie hieko kekhalie di, n kedi n kemiatho chü pezhalieketuo mhasi mu kekuo khapie n zhapu chüshüketuoko gei süshülie. Ba hurei, doctor ko bile sa chü, n zhapu chüshütuo ba we, n die kezashütuo ba we. Puo chüpekuolie, puo theze se thaliecie. O Niepuu, siro tsiedo vor kepekralie moketako, Niepuu no süko sürei chüpekuoshü di u bu nu, u kecha nu hieko rükra baliecie, hieko ba rükrashücie. Niepuu no tsiedo japie, kedi kehou nu, tse phrü peteko kikru nu shücie. Kikru pete bu keze, kenourhei di n rüsuo ba di, n theja ngucie, n kekuo ngucie. Hieko mha hako keze kenourhei, Jisu za nu puo japie ki cha we. Amen. Mathi thuthe 16 khuso 24 nunu 28. Mathi thuthe 16 khuso 24 nunu 28. Krus mu uthuo u meliekecü. Süsie Jisu pethakelieko ki, kehoupuorei a siemedzi kenyümia, sümia bu uthuo u meliewa, mu u krus pielie di a siemedziliecie. Kekreilamonyü kehoupuorei uthuo u phou pekrünyüyakezhamia, süu pejüwatuo. Derei kehoupuorei a la puo phou pejükeshüu, süu ngu lalietuo. Siro mia puonie kijü pete peviepie puo vie chülie rei, puo phou peka pejüwa ro, kedipuo pralietuo ga? Morei mia puo kedipuo pie puo phou sü chülie vi ga? Kekreilamonyü themia nuou puo puou zayie se di puo dielieko ze tsurtuo, mu puo mia puo puo mhatho khieki sü chü zhakhra tsüshütuo. A nieko ki pu toushütuo, haki ketha themia huo, themia nuou kedi chü vor kemo chie, sielie lho, sita. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se kepelemiako pete kelhou shüyawe. Tsiedo uko die chayieu ketholeshü kephrüpfü phrüshüte. Uko zha thekrie puo kezie COVID-19 hau ze kese vorzhie. Kikemhie ro sorho balietuo si kecü, kikemhie liro kechükenyü u vata lho shi kecü, hako se di kepetha, hako se di kechatha zo vorzhükecü, uko ciemelie hako ze kese mu si vorzhie. Sorho bakecü meyie se ketho. U chü u mo hau bu vi sorho ba morokesuo sü meyie se. Puothuo pandemic shierei, pandemic mo shierei, sorho ba morosuokecü hau meyie sekecü uko kelhou nu sü ngulie. Phir di uko pandemic tei hau ze kesekecü mhodzü ki, uko rei pesie pa di mehoshü tse metha. Themia merei sekecü, chü vorzhükecü sü ngulie. Kijü nu mehoshü zo shierei, morei ler di uko teipuo ki mehoshü shierei, themia merei phi vorzhükecü teipuo uko ngushü. Mu themia u chü u mo hau la merei bakecü, hau la mhakeni chü di merei sezhükecü, ba hurei entertainment industry hako, themia bu u nei balieketuo la, tsali nu lie vi, rüzhü nu lie vi, morei haidi mha kekrei kekreikecü nu entertainment industry hako, pisa kekra pepa pie hako chü di, u chü u phou mengu hau, u mhi kengu nu u nei balieketuo, u keleu nu lepie u nei balieketuo, hako chü di merei se vorzhükecü teipuo ngushü. Derei pandemic tei hau lerkecü tei hau ze di, hako pete dawatakecü, hako chü salie retakecü, shikecü tei rei ze kese bakecü uko ngulie. Mu pandemic lerkecü mhodzü ki mehoshü tse metha, themia sorho balieketuo sü rübei zo mo di, u chü u phou hau bu kechükenyü u vata mo di, vi sorho bakecü sü rübei zo mo di, u chü u mo hau theguoko sa se di ba liekecü, süko rei chü di u nei batuokecü, doni chü di chüzhükecü uko hako ngu si mu rünyü vorte. Huoki puo leshüya mo mesi, no mu a kiüdi merei se baya ga? No mu a kiüdi uko kelhou nu merei zhükecü, morei mhapfü kenguzhükecü, morei mha pepazhükecü, kiüdi hako chü baya shikecü rükrashüya mo mesi. BC 341 mu 270 teiki Greekmia donu mhakesimia puo Epicurus haikecü puo lhou vor. Mu puoe pushükecü themia ha michie se di lhou bayakecü kekreilamonyü kesie, mu sieketa sie, kemezhiekecü michie se di lhou bayaliekecü puo sü pushü. Mu süla puoe pushükecü themia do puo kijü nu lhoukecü teiki kemezhiekecü mese mo. Mu puoe pusashükecü kemezhiekecü pete Satan kinu, kesuo kinu vor. Derei u neikecü, u chü u mo hau theguoko pete vi we ikecü puo se di themia petha vor. Puo leshü puo thupie puo siedzeko mia puo, Menoeceus haikecü puo tsüshükecü puo haidi thushü. Themia u kelhou nu kisükinyi pfhütuokecü, kekuo pfhütuokecü, morei u meyielie nyükecü, u thakevi puo, therhutha puo pfhütuokecü, kekreilamonyü puo michiekecü la. Mu hau puo puo keleki, puo hako puo kelhou nu hako se puo vie chülie tsemetha, kesie ze kese zorei puo thalietuo nhiekecü. Morei puo kesie sie, puo sietakecü sie zo shierei, puo kemezhieta lho nhiekecü, lekecü la hako pfhüpie puo kelhou nu puo bakecü, puo vie chükecü, merei se tuoya ikecü puo leshü puo thupie puo siedzemia puo tsü. Mu puoe themia hau Epicurus hau se hedonist. U theguo chü di lhoukecü hatsa petha pekrayakecü. Mu puoe hau kevi kesuo sü thi, sü thikecü tsatsa. Derei u neilietuo kecü sie, themia puo chü di puo neilietuo kecü sie, tsü mu krie di puo neilietuo kecü sie, sü vi zo kecü se di puo themiako petha vorkecü puo ngulie. Mathi leshü nu, Jisue pushükecü, siro mia puonie kijü pete pevi pie puo vie chülie rei, puo phou peka pejüwa ro, kedipuo pie puo phou sü chülie vi ga ikecü puo se di puo puo siedzeko ze kerüchü. Die kekrei puo nunu lelashütuo liro, mia puo kijü vie pete zhupie khekelie lie zo rei, puo puo phou hau pejüwa liro, puo mha kevi se bakecü süko, se puo vie chükelie süko, puo kemevi kedipuo ba gakecü puo ketsoshü. Mu Jisu pushükecü die hau puo thelhi chüyakecü die puo nunu se di pushü, kikemhie di sü sulie vituo ga, morei kikemhie di sü rhalie vituo ga ikecü puo se di pushü. Kijü nu mha kevi pete se u vie chülie zo rei, u chü u phou hau nu, kelhou hau nu u neilie zo shierei, u ruopfü kelhou sü pekawa tsemetha, sü puo kemevi kedipuo ba gakecü Jisu sü se di puo siedzeko ketso. Kijü pete pevi pie u vie chülie zo rei, hau puocau tsemetha, kijü nu mhanyamhara kevi khe se di u vie chülie zo rei, themia mhodzü keviyakecü, se nyüyakecü, hau se ro viyaliekecü, puo marekecü, hakoha material things hako se di u vie chülie zo shierei, hako khapie u kese tsilie zo shierei, themia puo puo ruopfü pekawata liro, sünu kedipuo kemevi ba gakecü Jisu hau khapie puo themiako ketso. Jisu puo hau ketsoshükecü ki puo si pevi se bakecü puo tsemetha, kijü mehoumenguko, kijü nu vi di puyakecü, morei kisükinyiko, hako mehothorta hako se di lhou, lhou zü nu lhou kekrüta tsemetha, hau rei puo kekuo ba thor zokecü, kekreilamonyü kijü nu kelhou teiki Satan puo kekuo rei se di, hau nunu themia pekawatuo bakecü, hau nunu themia ciesü se puo thatsa votatuo bakecü puo sü si pevi. Sikecü la puoe pushükecü, hakoha se di themia puo puo vie chülie zo shierei, puo phou hau pekawa, puo ruopfü pekawa tsemetha, puo kijü nu puo phou, puo chü puo mo, puo kelhou hau nu se di puo neikelie sü puo madzüta zokecü puo se di puo siedzeko petha mu rüchüshü. Mu Jisue puo hau pushükecü ki, puo si pevi sekuo sakecü puo tsemetha, kekreilamonyü puoe themia chü di lhoukecü la puo hako tsopfhüko rei si. Mu Ukepenuopfü thuo zo mo liro, hau nunu themia teshülieketuo, hau nunu themia shüphralieketuoe Ukepenuopfü geinu zo kemo shie ba mokecü puo sü uko themiako ki si pevikuo. Sikecü la puo hau khapie puo siedzeko petha, puo siedzeko chathashükecü ngulie. Jisu pu bakecü, kijü nu kelhou morei kepelemiako Jisu Khrista pelelieta tsemetha, kisükinyi se di u vie chüsuo puo sü pu ba mo. Morei themia puo Khrista pelelieta tsemetha, puo puo kenei tei pebasuo puo sü rei pu ba mo. Kekuo se suo sü rei pu ba mo. Kekuo se di u vie chüsuo sü rei pu ba mo. Morei hako kephouma idi pu rei ba mo. Derei hako nu menuolie mo tsemetha, Jisu Khrista se di sü u mhodzü nu, puo kru sü bu u mhodzü nu balie mota tsemetha, hako puo kekuo re thorkecü, u teshüwalie vikecü, u sükhrüwalie vikecü, mu u kevü kebu pie, u bu mha pete puotou ba nhie ikecü teipuo nu, u ruopfü rei pekawalie vikecü, sü kemichie bakecü la Jisu hau pushükecü ngulie. Uko thie uko khe mhura mehokeshü ki, uko prosperity theology ya. Thie prosperity theology hau pukecü, no süde puo khashü tsemetha, Ukepenuopfü süde kenie kezhie japie n tsüshütuo. No sikecü puo chüshü tsemetha, Ukepenuopfü süde kenie zhie khalapie n tsüshütuo. No sishü liro, n chü, n phou hau la keshürho ngulietuo. Haikecü prosperity theology. No sishü tsemetha, no krolietuo, no nyilietuo kecü se di themia petha shezhükecü hako rei ngulie. Hako kepetha hako, kepetha die hako, ketho die ze di ketherü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü uko kiepie puo nuonuo chükelie. Puo uko bu kijü nu kenyithomia chüketuo la puo primary goal sü rei mo. U ko bu kevithomia chüketuo sü rei mo. Kekreilamonyü uko kenuo kerüchü kiro ngu salietuo. Jisu Khrista uko kiepie puo nuonuo chükelie. Puo sü vo di teigei lhouketuo, puo kele sütsa krakecü, puo sütsa ba pekrakecü uko sü ngulie. Thie u kecükecü kijü nu hako puo kekuo ba ketho zo. Hako puo kekuo re thor zhü ketho zo. Mu hako pete lekesa di Jisue pu sashükecü, kenyimia puo bu teigei kedi ba gei leketuoe, ut puo camel puo bu thepre bi nu lekecü rükuotuo kecü puo sü pushü. Mu puo hau pushükecü ki puo shijiko sü vor di uko kerüchükecü ki, di sitakecü shie mia puorei teiki kedi ba gei lelie kenjüte, mu sü kikemhie ro vituo, mu no kedipuo pu bate ga di puo, puo shijiko puo ketso, Jisu uko ki pushükecü, themia mhodzü ke hako chülie kenjükecü kemhie, chülie kenjükecü vie. Derei Ukepenuopfü la mha pete chülie vi. Puo hau pu bakecü puo Calvary geinu siashü di themia pete kelalieketuo, puo pelekelie ke kelalieketuo, puo sü pemvü di pu bakecü sü rei ngulie. Uko mhanu a kepelemiate, süla thie kijü nu mehou mengu hako, kijü nu u se kecüyakezha hako, mhakipuo nu rei a kevüwalie kenjü, mhakipuo nu rei a kecüwalie kenjü, mhakipuo nu rei a süta se cha kekrü zo nu votalie kenjü, idi leyakecü shie, uko u thuo se batakecü sü rei rükra kesashü morosuo. Uko thie kijü mehoshükecü shie, uko cie coronavirus pandemic haikecü puo ze di keshü se ba. Uko kechükhu puo, u penyüwaketuo haikecü puo ze di keshü se ba. Kijü lha kekreitsa puo meho lashü, morei kijü nu kenyithomiako, kesithomiako, kekuothomiako, keshüzhükecüu temetha, kechüu kikirei uko thie kijü kishükinyiu, kijü nu kekuo ze di keshüzhükecü uko sü thedze these soko rei ngulie ba. Uko New World Order ikecü puorei dze siya. Mu hakoe thie uko kijü kekhapie u vie chülieketuo, One World kijü puo, One Government, sorkari puo zotuo, security sü rei puo zotuo, nanyü rei puo zotuo ikecü se di uko mhicie chü di merei seshükecü hako ngulie. Kijü nu themia puo chü di lhoutuo di mele shierkecü ki, Kepenuopfü sa mo di lhoutuokecü meleu keriethothokecü uko sü history nu rei ngulie. Ketholeshü nu rei Babel chüpfheu pfhekecü ki sü ngulie. Khe uko vor di keze puo chülie khe, sidi uko chüpfhe pfheseko di, tei thu di, uko za kie khe, Ukepenuopfü sa mo di lhoutuokecü. Ukepenuopfü bu themia kelhou nu themia kevü mo di lhoutuokecü. Ukepenuopfü themia kelhou gei themia pie puo chüketa kemhie, puo sa mo di lhouro, lhourükuota thenu shiekecü, thie kijü haikecü tei puo nu vozhükecü uko ngulie. Mu hako haikecü tei puo nu, Jisu uko ki pushükecü, puo kepelemiako bu uko krus chüpfülie di puo shie pie morokesuo. Puo shiji chüketuomia, puo kepele chüketuomiako bu thie u khapie puo tsüshükecü, u chü pejüshü di, Jisu Khrista bu u kelhou nu kediu chü di lhou morosuokecü, uko Ketholeshü nu pushükecü ngulie. Jisu hako puo petha kelieko ki pu bakecü teiki, puo shijiko petha bakecü ki, puo uko ze kekhota liro, puo Calvary se chüwa di, rheila shierkecü shie puo, puo ki votatuo. Mu süsie puo shijimiako kikemhie zhü tei ze kese votuo si, puo hako si ba, ngu ba, süla puo hako le ba di, uko chü kethepfu bakecü, uko tarho bakecü sü ngulie ba. Mu Jisue puo uko kikemhie vortuo shikecü, uko persecution, uko kepele kelhou la mia uko pechü penyüketuo, mia uko peseketuo, uko cie vüketuo, mia uko kepele kelhou la uko dukhriwaketuo, hako pete puo hai vorketuo dzeko si bakecü la puo uko chü kethepfu bakecü sü ngulie. Mu mia puo puo thuo puo chü pejüshü, morei mia puo puo thuo puo krulietuo nhie ikecü leya liro, morei Jisu Khrista si mo di lhielietuo ikecü leya liro, chülie kenjükecü puo sü puo shijiko ki pu bakecü ngulie. Derei mia puo puo kelhou hau se puo vie chülie nyü liro, mia puo puo kelhou hau rüguolie nyü liro, Jisuko ki pu bakecü dieu puo chü pejüshü morosuo. Kekreilamonyü kijü hau se di u vie chülie zo shierei, u ruopfü ka jüta liro, puo kemevi kirapuo ba mokecü puoe pu la mu pukecü uko sü ngulie. Jisu Khrista puo kijü nu vorkecü puo uko kelhou nu kediu chü nyükecü, uko kelhou nu kediu chü morosuokecü, puo uko kelhou hau nu puo Niepuu chü morosuokecü, kekreilamonyü puo geinu zo kemo shie puo cha kekrei ba mokecü, puo geinu zo kemo shie themia chülie kenjü zokecü, kesuou kezieu bu themia kekha se batakecü puo hako si ngu, mu puo uko kelhou nu kediu chükecü, puo uko bu puo nuonuo chükecü sü mengu mu sü pfhüya. Uko thie kijü nu vinyako mehoshü, morei kijü ta vozhükecü hako mehokeshü shie, uko la vo di thiedzü kikemhie vor shikecü, morei thiedzü kelhoumiako, themia kenyithomiako, kemeyiethomia kropuo, morei kekuothomia kropuo, u kelhou lhou vorkecü nu, lhou vor di puo thela nu a puo kemevi ba molie hakecü pushükecü dze uko ciemelie siya, Ketholeshü nu rei ngulieya. Alexander the Great, puo kijü pete conquer chüliekecü, penyü pie puo vie, puo kedi rüvie nu chüliekecü, uko sikecü thedze phrüya. Derei puo kijü penyülie zo shierei, puo puothuo puo penyülie motakecü, puo puothuo puo discipline, puo puothuo puo kekhapie, morei puo puothuo puo kelhou mezapie, kelhou keviu nu chülie motakecü, puo kijü nu puo mehoumenguko, tsüsuo, kriesuokecüko, puo kelhou bie pesuowaliekevi, puo ruopfü kelhou rei kesawaliekevi, hako nunu puo puothuo puo penyü pie, Jisu Khrista phi nu chülie motakecü, puo dze puya. Puo siaketa mhodzü teiki puo mhaca se puo themiako ki cha si. Mu puoe pushükecü ca kerieu tsemetha. A siaketa nhie, a doctors miako bu a coffin nu pie tuo, idi pushü. Puo doctors miako bu puo coffin pie tuokecü puo cau tsemetha puo. Kijü nu kelhou ha, themia mu themia zokecü huoniehuo kelalie kenjü. Doctor vi se bakecü shierei, mhakipuo nu rei themia, kerheiro, kela se balie kenjü. Ukepenuopfü zo kemo shie, themia chülie kenjülie ha, themia puo limit nyilie hakecü sü thapie pekieshüketuo la, sidi puo doctors miako, puo physicians miako bu, puo coffin nu pie tuokecü puo sü cha. Puo mengu kenieu pushükecüu tsemetha, puo siaketa nhie, puo coffin nu pie mekhruchü nu vokecü ki, puo kelhou peteu se di, suna chü, rüka chü, pfhü kengu se tuokecü, kecie puo ma kere pfhü kengu se tuokecü, hako khapie chakhra tuokecü, puo sü puo themiako ki cha. Mu puoe hau chakecü puo cau tsemetha, a kelhou pete khapie, kekuo pfhükecü, kekuo mengukecü, a medasuo di, mha pfhü di, takhotakie di, a kelhou pete pevowate. Derei a thie hako puo ca ba mokecü, a hako puorei se di, kijü hau ze kekhokecü shie, puorei se di a vie chütuoketuo ba mokecü, thapie kijü pekieshü morokesuo lakecü puo sü pushü. Puo mengu ca seu chakecüu tsemetha. A coffin nu piekecü ki, a dzie kenyinyi bu par di a coffin khe ci di rülo tuocie kecü, puo bu chazou tuocie kecü, puo sü se di cha. Mu puo hau puo cau pushükecüu tsemetha, a kijü hanu vorkecü, jithuo di vorkecü zo. Mu a mha kekra pfhülie, kekuo kekra se a vie chülie, a za kemeyie puo kralie, derei a haidi methuo di tuo lata zotuo. Themia kelhou, puo ma ba mokecü, chü mu hau we do puo kelhou zokecü, mu sü se di, kijü nu vie hako se di, khunhie puo kelhou nu, kelhou kekreiu nu u vie chülie kenjükecü, puo sü, puo pfhü kengu se ler di, puo ca ba molie hakecü, puo thapie themia pekieshü. Ketholeshü nu uko Solomon dze, ciemelie phrülieya, ciemelie rünyülieya. Puo kijü nu kevi khekecü se puo vie chü. Kesi kenyi ketsa kekra puo kelhou nu medo mo. Puo duo se nyü shi, duo pie nyü shi, se puo vie chü nyükecü khe pete se di puo vie chü. Puo se kijü nu mha kesithomia, kenyithomia kecü se puo petho. Derei puo hako thelatsa pushükecü, di hako mehokecü shie, Ukepenuopfü kekhrie, Ukepenuopfü ngukemezhie, ze di kelhou hau ze kemedzüshütuokecü shie, puo ca ba molie hakecü, meaningless. Hako chü ba rei puo kemevi ba molie hakecü, puo se di puo die nu themia cha thashükecü, uko tsü ngulie. Mha kevi kekra se di u vie chülie zo rei, Jisu dieu uko rükra kesa lashü khe. U ruopfü kelhou hau pekawa liro, sü puo ca ba mokecü. Kijü pete pevie pie u vie chülie zo rei, u ruopfü kelhou sü pekawa liro, sü puo kemevi ba mokecü, uko sü rei rükra kesa lashü khe. Greek mia philosopher mha kesimia puo, Protagoras haikecü die puo pushü, "Man is the measure of all things." Themia peteu mu peteu zo ikecü puo pushü. Themia sü puothuo puo la lhoukeba zo, themia sü puothuo puo la lhou vorkecü zo, mu themia cikecü zo ikecü puo sikecü puo se di themia petha. Mia puo zokecü sü Ukepenuopfü bu puo kelhou kekhakecü mese mo. Themia Ukepenuopfü zho bu puo kelhou kekhakecü mese mo. Chazou kekuo, chazou mhasi puo bu rei ler di themia kekhakecü mese mo. Themia sü puothuo puo kediu, themia sü puothuo puo chathalievi, themia sü peteu zo ikecü se di themia petha. Mu puoe pukecü themia, Ukepenuopfü sa mo di lhoulie vikecü, kijü nu vinyavierako, kijü nu se morokesuo, morei kijü nu mehoumenguko se di u vie chülie liro, süsie Ukepenuopfü bu themia kevü mo rei vikecü puo sü se di themia petha vorkecü thedze ngulie. Ukepenuopfü themia chükeshü ki, themia bu peteu zo mo di, themia bu measure of everything sü mo di, God is the measure of everything. Themia kelhou nu Ukepenuopfü themia chüshü, mu themia Ukepenuopfü chatha nu lhoutuo, mu themia Ukepenuopfü zhorüli nu, mu Ukepenuopfü plan nu, puo design nu, sünunu lhoutuokecü, Ukepenuopfü themia kechükeshü sü uko Ketholeshü nu ngulie. Mu Kepenuopfü uko chükeshü ki, puo uko bu kechachie kijü hanu lhoutuoketuo la sü uko chüshü mo. Derei puotei doyopuo hanu lhouketuo la rübei themia chükeshü zo. Mu puo themia chükeshü puo sü kechachie themia bu vo di puo ze di puo ze lhoutuoketuo, puo sü kele se di, sü design se di, sü plan, mharhü sü se di themia chüshü. Sikecü la themia kijü hanu vinyavierako se di, vo di mesa tseikecü Kepenuopfü, vilo tsokecü, vilo tso zokecü Ukepenuopfü sü ze di balieketuo, lhou balieketuo, puo kere bakecü, chülie kenjükecü sü ngulie. Ukepenuopfü themia chükeshü, puo themia la vikecü, morei themia hai di chü morosuokecü, puo moral values-ko, Ukepenuopfü, puo puo rhi nunu, puo puo zho geinu, puo themia chükeshü, puo Kepenuopfü kecü sü geinu, va chapie, hai morosuo, mu hai ro vituokecüko, se di themia chathashükecü, uko Ketholeshü nu ngulie. U themia thie thie vie ngu di, sünunu mha pepi, sünunu mha leya. Derei Ukepenuopfüe kijü hau nu vinyaviera, morei kijü hau nu kengu nunu mo di, telhe kechachie, puo themia la chüpie bakecü, themia la rhüpie bakecü, puo sünunu mha le, sünunu mha chüpie, u kelhou gei chüyakecü sü ngulie. Paul süla pushükecü, hau nu, kijü hau nu lhou vozhükecü teiki, chazoumiaue kemezhiekecü ze kese, chazoumiaue kajütezhü zo, derei thenumiaue kro mimie liezhükecü, thenumiaue Ukepenuopfü penuo mimie zhükecü, puo nei mimie volie zhükecü, puo sü se di kezashü. Ukepenuopfü mhodzü nu kiüdi themia ruopfü puo ma ha derei mu ha. Morei Ukepenuopfü kiüdi u themia ruopfü ha dekhrie mu hakecü uko mhaca puo kenie rükrashünyü. Ukepenuopfü mhodzü nu u ruopfü kelhou hau, u soul, hau meyiethorkecü, kekreilamonyü hau puo geinu parkecü la. Ukepenuopfü geinu vorkecü viekecü la. Hau Ukepenuopfü mhodzü nu hau vithor, morei Ukepenuopfü hau se pezhakecü, kekreilamonyü hau Ukepenuopfü geinu originate chü parkecü viekecü la. Mu Ketholeshü nu pushükecü, Ukepenuopfü puo rhi nunu uko chüshükecü, sü rei pukeshü, uko sü ngulie. Ukepenuopfü uko ruopfü kelhou hau bu kajütakecü puo medo mokecü, kekreilamonyü uko cie kepukeshü kemhie, puo themia chükeshü teiki, themia bu telhe kechachie, puo ze di, kevi chü di, lhoutuoketuo la, themia chükeshü la, themia bu kajütaketuo, kechachie, kaketuo vi nu, pejüwatakecü tha nu votaketuo sü puo medo mokecü, Ketholeshü nu uko ngulie. Uko chümo, chüphou kelhou hau, chüzie pfükecü kelhou hau, dzü rünyo se chükecü kelhou hau, uko jütaketuo, cierietaketuo, Ketholeshü se uko ki pu, derei u ruopfü kelhou haue mha kipuo nu rei, cierietalie lhokecü, sierietalie lhokecü, Ketholeshü pushü. Ukepenuopfü die ze, Ukepenuopfü chatha nu lhou, Jisu Khrista liepie u vie chülie di lhou liro, kechachie, teigei Ukepenuopfü ze lhoutuo. Derei kijü nu kelhou teiki sü meliewata liro, ruopfü sü kechachie, mizhie nu keka nu tuotaketuo, Ketholeshü uko ki pu. Mu Jisu uko bu sünu voketa puo medo mo. Uko bu kijü nu, u chü u phou kelhou hau, menguko, kishükinyiko se di, sü liwatuokecü, sü kevüwatuokecü, puo sü puo medo mo, sü puo mharhü mo. Süla puo, themia puo kijü nu mha pete se puo vie chülie zorei, puo ruopfü sü peka pejüwa liro, mu peka pejüwakecü sü telhe kechachie, mizhie nu tuotaketuo, pejowatakecü kelhou sünu tuotaketuo, sü puo medo mokecü la, themia bu kechachie puo ze lhoukecü sü puo medokecü la, puo hau themia ki pukeshü ngulie. Themia chü puo haue, puothuo kikemhie di chüshü shi, cie rie rünuo, nuo phe mevi lata zotuo. Derei ruopfü we Ukepenuopfü ki votaketuo sü ngulie. Ukepenuopfü uko ruopfü kelhou hau rüguo pekreikecü kekreilamonyü, Satan puo mharhü kezhatho we ruopfü kelhou hau, uko soul hau, puo hau telietuo kecü, puo mharhü kezhatho kecü uko sü rei ngulie. Puo mharhü kezhatho hau kecü la, mha kekrei kekreikecüko se di themia kevükecü, kijü nu mhanya mharüko se di themia kevükecü, mu themia kekra kevü pie hanu tuotakecü uko sü rei ngulie. Süla themia mhachü vorkecü ki, themia kuo shierkecü ki, Ukepenuopfü melietakecü, Ukepenuopfü sanyü motakecü sü uko ketholeshü nu ngulie, thiethie dze nu rei uko sü ngulie. Ukepenuopfü uko ruopfü kelhou hau rüguokecü, puo uko bu kechachie keka nu vota nyü mokecü, hau kerüguo la puo uko chathayakecü kekreilamonyü, Satan we hanunu uko teshülietuokecü, puo dore thor bakecü la uko sü ngulie. Ukepenuopfü uko soul, uko ruopfü kelhou hau khriekecü kekreilamonyü puoe hau, uko ruopfü kelhou hau puo hau bu vor di puo ze lhoukecü, uko bu ruopfü nu puo ze kepekrokecü, puo sü puo neikecü, uko bu puo nuonuo chükecü, mu puo uko kepenuopfü chükecü, sü puo neikecü, mu sü puo mharhü kerükrie kezhatho kecü la, puo a khawa mo, n khawa mo. Puo ka jütatuo bakecüko va rükraya. Puo süko bu puo kediba nu vorlie morosuokecü, puo sü puo nounyü mu süko la leyakecü ngulie. Thie uko ruopfü kelhou hau puo mare thortakecü kekreilamonyü Calvary, Jisu Khrista puo phou khapie uko kelhou sü ze di sü khrülietakecü, sü chü kemesalietakecü, sü se di kechachie puo bu vo di puo ze lhouliekevi chau khrüshüwatakecü, puo puo mau shushüwatakecü, sikecü la hau puo mare thorkecü uko sü rei ngulie. Ukepenuopfü uko ze di lhoukecü puo medo, uko bu puo nuonuo chü di lhoukecü puo medo, puo uko kepenuopfü chü di lhoukecü puo medo. Kijü we puo hau sü kijü nu kelhou sü haikecü zo, hakia nu puo thela zo. Tsü krie di u neiwaliecie, se nyükecüko se di u neiwaliecie, südu teisozha si mo ru ikecü se di themia chatha. Ukepenuopfüe pushükecü derei, kijü nu mehoumenguko chü di, hako se di n vie chülie di, no telhe kechachie kelhou nu n pekawatuo me, Ukepenuopfü ki vorliecie, Ukepenuopfü pfhüliecie, n do dzüliecie kecü se di themia chatha mu themia hüya. Uko tsie pandemic tei hau nu WHO themia chathazhükecü, kikemhie di u chü u mo hau bu sorho balieta. Kikemhie di pandemic tei hau nu, coronavirus kechü tei hau nu, kikemhie di hau bu penyüwa molietuo ga kecü chatha kekra khashüzhie. Thie uko teiki, uko buki, uko kelhou teiki, ha teiki, uko rüna nu shierei doctors miako, tsiu government shierei do nei chü di themia bu sorho balieketuo, kechü kenyü hau bu themia pekawa molieketuo, do kekrei kekrei chü phi vozhie. Derei hakoe u chü u phou hau, uko u chü zie pfükecü hau rübei rüguo se bakecü zo, u ruopfü kelhou sü kelashülie kenjü, u ruopfü kelhou sü rüguoshülie kenjü. Uko puotei haikecü nu, u kelhou hau, u ruopfü kelhou hau, kikemhie ba shikecü rei u ketso kesa lashü khe. Ukepenuopfü Nuou Jisu Khrista zo kemo shie, miapuorei thie n ruopfü kelhou hau mu a ruopfü kelhou hau rüguo yalie kenjü, Jisu Khrista geinu rübei zo. Thie sorho bakecü meyie se, u kelhou hau bu puotou bakecü sü meyie se, derei sü ki meyie kuokecü tse metha, u ruopfü kelhou, kekreilamonyü sü vo di telhe kechachie Ukepenuopfü ze di lhouketuo la. Uko pandemic tei hau nu die puo bahurei pulpit nu tsie melie luki haki pu bakecü, coronavirus hau we u chü u mo hau dukhriwalie vi. Derei kephoumae u ruopfü dukhriwatuo, u ruopfü pejopie telhe kechachie pejowatakecü teiu dzie nu chüwatuo kecü tsie melie pu bakecü uko sü ngulie ba. Themia kikemhie ikecü kro puo nunu puo ruopfü hau pekawalie vi shi. U chü u phou mengu puo pfhükecü, kephoumau nunu sü pfhükecü, kephoumau nunu sü chü ze di lhoukecü, sü nunu u ruopfü kelhou sü pekawalie vi. Kijü nu kishükinyiko pfhü di u ruopfü kelhou hau dze le motakecü, mhakesuo chü di se di u vie chülieketuo rübei le di u ruopfü kelhou hau le motakecü, süko nunu u ruopfü kelhou hau khapie kijü vinyako ze kelipie ba. U kelhou hau khapie kepethadie puotou kemo false doctrine nu shüwa di, kethodie Jisu Khrista pushükecü kepethadie sünu vorlie motakecü la, u ruopfü kelhou sü khapie sünu chüwa bakecü uko sü ngulie. Thie no mu a uko dojülieta mo mega? Thie no mu a Jisu Khrista ze kechachie lhouketuo la dojülieta mo mega? No n kelhou chü kesa pie Jisu Khrista dzie nu chüshülieta mo mega? Südu vor motalie vi, südu n vie chü motalie vi, a vie chü motalie vi. Derei cie bavüdo hau, uko vie, cie bavüdo hau n dzie nu ba, mu a dzie nu ba, mu a mu no a hau se di, a pepi pie, Ukepenuopfü dzie nu chüshülie vi, Jisu Khrista dzie nu, telhe kechachie puo ze lhoutaketuo la, a dojülie vi, n dojülie vi. No Jisu Khrista pelelie di, dzülu pfülie di, kehou nu kepekro di, n nei tuote me, n kelhou mu a kelhou, uko meho kesa lashü khe, Kepenuopfü ze di, puotou ba mo mega. Are we right with God? Uko khunhie puo vo di Jisu Khrista ze di telhe kechachie lhoutaketuo, hau nu uko, hau metsü tuota mo mega, u ketso kesa lashü khe, u pfhü kesa lashü khe. Kijü nu mhachü kecü tei hau nu, morei kijü nu mhatho mhachüko nu chü khrielie motalie vi, chü kekrüwatalie vi, morei u kele chülie motalie vi, derei Jisu Khrista lie pie n vie chükelie nhie, Jisu Khrista lie pie n kelhou nu chükelie nhie, sü kijü nu chü khriekelieu kiki rei, vo di Jisu Khrista ze lhoukecü süu we, u neithor kuota zotuo kecü, zhakhra kevithouta zotuo kecü rei rükra kesa lashü khe. Puothuo kijü nu khriekelie, u kele chülie mota zo shierei, morei khrielie motakecü bu penyü si tuota zo shierei, Jisu Khrista ze di khrielieketuo kelhou hau nu u dojülie khe. Mhanya mhara se u vie chükecü nu khrielie mota zo shierei, Jisu Khrista se di u vie chükecü nu u dojülie khe. Uko Jisu Khrista geinu u kese lalie vi, u dojü lalie vi, Jisu Khrista die hau rükra kesa shü khe. Kijü nu vi nya vi ra pete se di, kijü nu vi zhü khe kecü hako khekelie pfülie zo shierei, se di u vie chülie zo shierei, Jisu Khrista ze keselie motakecü sie, u ruopfü sü pekawatatie, mu sü kikemhie di sela vorlie vituo ga kecü puo pushü, uko Ukepenuopfü ze di kerüchü kesa khe, Ukepenuopfü meho Jisu Khrista Kalvari puo krus sü meho di u pfhü kesa pie Ukepenuopfü tsü khe, puotei hau nu no mu a Jisu Khrista lie pie u vie chülie khe, sidi telhe kechachie Ukepenuopfü ze lhouketuo sünu u dojü chülie khe, uko keze di kecha chülietuo. Jisu Khrista n kelhou nu kediu chülieta mo mega no n ketso kesashü khe. Jisu Khrista bu n kelhou nu n kediu chülie mo liro, no Jisu Khrista za kielie khe. No Ukepenuopfü ki kecha chü di n kelhou chüpie, Ukepenuopfü mhodzü nu puo tsü kesashü khe. N kephouma phra, u kejo kemuko, Ukepenuopfü mhodzü nu kevie mo di phra, e liro Ukepenuopfü u kejo vashütuo kecü Ketholeshü u ki pushü, süko rükra kesa di Jisu Khrista ze keselie mo liro n kelhou chü kesa pie Jisu Khrista mhodzü nu chü khe. Jisu Khrista ze keselie di kepele kelhou nu u nei tuota liro, u krus pielie di tuosashü morosuokecü, Jisu Khrista la u chü pejü pie kijüu tsüwa morosuokecü, Ukepenuopfü dzie nu u kelhou khashüwa morosuokecü hako rükra kesa lashü khe. Kekhrie kemesa Niepuu, n nuo Jisu Khrista la n pezie we. No n nuo Jisu Khrista bu hieko phusu chükeshü geinu thie n za kiekelie khe, n pelekelie khe, kechachie kerhei se di u vie chütaketuo no phrashüte, cha keseshüte, hako la n pezie we. A Niepuu, themia huo Jisu Khrista lie pie u vie chülie mo di, tsiedo ha, cie teiki ha, u kecha u melou nu n za kiya liro, no süko kecha rünyü di süko khruohishü, süko chü kethepfu, süko chatha pie n kediba nu chüliecie. Themia kekra n lie pie u vie chülie, Jisu Khrista pelelie di u kelhou nu u nei tuotatuo, hako khruohi chü kethepfu pie, n kepele kelhou nu n siedze kechü nu n za chü kemeyielieketuo, kajütezhükecüko se di mhodzü nu vorlieketuo, chatha nunyü khashücie. Hieko tsiedo kerüshü nu kepekrokelie hako la kethezie khapie n tsü di, kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kekhro mu theja chaya we. Amen.